Salama' marampa' lako kita sola nasang, pudi Puang, napasitammu miki' lan te attu sangattu. Dini pada-pada sitammu sola nasang la unnannung sia la umpangi tu diona kadanna Puang Matua. Kurre sumanga' pa'tunduanna belanna kamasokananna, nadenpa tontong napasitammu melo. Maikomi kombongan sallo'na Puang Matua, dolo jomai la tarangi, la tabasa, la tanannung kadanna Puang Matua, maikomi tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. O Puang, to tumampaki lan kadatuan suruga, kurre sumanga'na pole parayanna kisorong lu mati' kalemi, ma'kurre sumanga'kan belanna Kamumo Puang liu mamase, lu kaboro' sia sa'pala' buda, tontong ungkamaseikan lan katuoanki. Mipamatoto' dukakan umpengkulle-kullei te diona katuoan, ussoyanan mana'pai tu diona kapatongananki, kama'dionenangki, kabendananki, mendadi misa' to ma'patongan. O Puang, mamali'kan sola nasang la umpirengngi kadammi, kamaseikan, mipagarri'kan, mitunduikan massola nasang, unnannungi sia umpangmeloi, unggaukan kadammi. Ma'kada-kada mokomi, sakka'mokan ma'perangi lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Kadanna Puang Matua, lan mai Yohanes pasala 13, angka 31 sae lako angka 35, ulu kadanna pa'basanta nakua, parenta ba'ru. Kadanna Puang Matua nakua, Iatonna sunmo tu Yudas, nakuami Yesu, Totemo te dipakala'bi'mo tu Anak rampan di lino, sia Puang Matua dipakala'bi' dukamo lan Anakna. Iake dipakala'bi' tu Puang Matua lan Anakna, la dipakala'bi' duka Puang Matua lan kalena, ontongpi ta'pa napakala'bi'. E anakku, sattu'mora lakunii ussisolangkomi, ammi daka'na'. Sia susitu mangkanna kupokada lako to Yahudi kumua, iatu kuninna male, tae' mibela ullambi'i. Susi dukamoto kupokada lako kalemi, totemo. Misa' parenta ba'ru kubengkomi, iamotu, la sipakaboro'komi susi aku umpakaboro'komi, dikua ammi sipakaboro' duka. Iamotu, ianna te la nanai untandai mintu' tau kumua anak gurungkukomi to ke sialamasekomi. Rampo randannamo tu kadanna Puang Matua, rongko'ki' massola nasang, apa la'bi rongko'ki' ke tagaukanni kadanna Puang Matua lan katuoanta, Puang tu tontong pamatoto'ki'. La tanannung sola nasang sangbuku kada nakua, bayu sielle'na to Sarani. Identitas orang Kristen, Christian identity. Tomatuangku siulu' sola nasang, buda bang tu inan bisa dinai umpapayanni kumua to Saraniki' te. Susinna lan lu banua, den tu gambara' kayu pea'ta' ba'tu gambara' Puang Yesu. Den duka tu tau umpomanik kayu pea'ta', sia iate mai sura' nenne' diparallui inang disura' diong kumua to ma'aluk Saraniki'. Bisa duka dinai untandai tau kumua Sarani ke umparampoi kadan napabunga'i tu passalama' ussa'bu' sanganna Puang Yesu. Tae'ra anna sala tu umpotanda kasaranian susite. Apa buda ditiro tu to Sarani tang sitende' bangmo kasaranianna, tu buangan kadanna sia penggauranna. Susinnamo to mai katang sipa'kadan, kasisarangngasan, lan lu pa'rapuan sia kombongan. Biasa duka ke untingayoki' a'gan magasa, sia ke den omi apa dikamorai. Iatu kasaranianta nenne' bang kabunian, sia tae'mo anna ditoe manda' tu sipatunna pangadaran kasaranian. Napamata'takki' Puang Yesu lan pa'basanta tu tanda sipato'na naampui to Sarani, ba'tu taunna Puang Matua, iamotu unnampui pa'kaboro'. Pa'kaboro' iamo misa' parenta ba'ru napa'pakaitinan Puang Yesu lako anak gurunNa kumua, anna tontong ungkaritutui sia napapayan lan katuoanna. Pa'kaboro' tu nasanga Puang Yesu iamo pa'kaboro' tu tang la dianggean lako mintu' tau, sia sipatu diangkaran lan kamalongoran penaa sia kamalamburan, da' anna turu'i ma'nuku-nuku ba'tu undaka' saro. Tomatuangku siulu' sola nasang, pa'kaboro' sundun iamo pa'kaboro' tu diangkaran, belanna la dipomelona sia la napomelona to senga'. Iamo la nanai untiroi te lino ba'tu to salian dio mai kasaranian, kumua inang senga' iake to Sarani. Iamo te tu pa'tuladanan sia pangadaran dio mai Puang Yesu tu sae ussorong kalena mendadi pemala', ussondaki', umpassanni kasalanta dikua anna den makarimman sia dipasalama'. Amin, kadanna Puang Matua. Ta ma'kurre sumanga', ta massambayang. O Puang to tumampaki lan suruga, kurre sumanga' attu melo kadammi mipa'perangian, kitolo' talinga sia mangka kinannung, tunduikan umpekayoi, umpapayanni lan angge tuoki. Kamu tontong la kipudi, la kipakala'bi', la mempayan tongan tu diona katorroangki mendadi to sarani, to ma'patongan umpatongan Puang Yesu. Kamu la umpamatoto'kan sola nasang, kipapayan mana'pai to iannato, anna tontongkan mendadi rongko', kama'dioranangki la mendadi kaparannuan lako to senga'. O Puang, tontong dukakan parannu ussorong tu diona katuoangki, na kamu la urrondongkan kuiki lumingka mana'pa, ussoyan mana'pa inde katuoan lan tananan dapo', passanan tengko lan kombongan, passanan tengko lan alla'-alla'na to buda, sia ungkarangi tu diona pengkarangan pa'kamaseammi, passakke na mempatu melo, napomala'bi' sangammi, sia la kipomau pa'duka, tang ka'tu len tu diona kamasonganammi pa'passakkemi, lendu' pengkarangan la kipebura tang ma'ti tu diona passakkemi. O Puang, kamasei tu diona anak-anakki lan kaloboranna, lan tuntun kapaissanan, kamanarangan, undaka'na jaman, kamu la umbungkaranni lalan, nampa' melo tu la napomelona. Sia siulanganki lan kombongan, kitontong sitoe lima, sideken lengo-lengo, sitandi paraya, sitiruanan, situnduan lan mintu'-mintu'na. Ingki papayan dukai tu diona katorroangki, kabendanangki mendadi to ma'patongan lako padangki ma'rupa tau. Ben dukakan kamatotoran, o Puang Matua, umpangu'gui tu diona pa'kamayan tu kami to mipelei, mimangka mipelei, ungkomba-kombai kombongan, sia umpanundu' kombongan, amaseikan, o Puang, mipakinalloikan tu la kipomatoto'na massola nasang. Kamasei dukai tu kombongammi lan kaputtakan, lan kara-kara katuoan, buda passabaran. Amasei, o Puang, pamatoto'i lan kaparannuanna tontong ma'patongan lumati' kalemi umpoparannukomi. Sia duka tu lan a'gan kamasussan belanna kata'dean ka'tuangin dipudukna tu to nakamasei mintu' bati'na Pandita Duma', mita kabe ampangmo tu ma'du, kamu la ungkamasei tu mintu' to napebababua kamasussan, napebatang inde kamatean. Kamu duka la umpassakke, umpamatoto' lan kaparannuanna, tontong ma'patongan ussorong rannunna, te mintu' to malamma batang dikalena taummi, Indo' Peter Tenna, Ambe' Yakobus Pagiling, Indo' Penatua Selpi Besilambi, Indo' Yohana Bura, Indo' Hermin Bongga, Indo' Adolfina Tilang, Ambe' M. Pasalongan, Siulu' Naftali Minna, Indo' Matilda Timisela, Ambe' Profesor T.R. Andi Lolo, Indo' Simon Tando, Indo' Giring Kala'suso, Indo' Matius Ruru, Diaken Indo' C.H. Dengen, Indo' Dorce Tumembo, Indo' Ester Zainuddin, Ambe' Yulius Dengen, Indo' Ratnawati Tambing, Ambe' Yohanis Gadi, Oma Keti, Siulu' Liliani, Siulu' Geri Dwi Putra, Ambe' Markus Salamba, Ambe' Oni Eslak Burlawal, Ambe' Yusuf Rante, Indo' Margareta Sarra, Ambe' Yohanis L. Bokko, Ambe' Eli Roy Kapo, Indo' Ludia Kandola, Ambe' Karel Paranoan, Indo' Margareta Kobong, na bai senga'-senga'napa. Kamasei sola nasang, o Puang, dukaraka ke nakalo' penaammi, kamu la umpamalekei. Rondong dukai tu mintu' rapu tallangki, umba-umba inan nanii, pada-pada la mikamasei, la mipassakke lan katuoanna. To ma'parentaki tantoreki passambayangan, kamu duka la umpamatoto'i, na tontong bendananni tu diona passanan tengkona, napomeloi to buda. Kisorong ta'pu' tu diona katuoanki, rinding pala' kulambu tarunokan, mipasiriakan kamarampasan, pagarri'kan, lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalanki. Amin. Anggendemo to tu kadanna Puang Matua, tontong Puang umpamatoto'ki sola nasang ussoyanan mana'pai lan tengka ke'de'ta allo kiallo. Padamo to, kurre sumanga', salama' lako kita massola nasang.